Insait long buk bilong Kisim Bek em gat tripela bikpela tingting olsem, promis bilong kisim bek na lo na haus sel. Ol Israel bin stap long Isip na ol i kamautim blut bilong pikinini sipsip, ol bin harim tok bilong God na husat ol harim na putim blut long dua, em ol i stap gut na ol i no kisim bagarap. Na maski man tu em Israel, tasol em i no putim blut long dua, em tu em bungim hevi long dispela taim, taim ol Isip em ol bin bungim dispela hevi. Maski man em Isip tu, tasol em putim blut long dua, em tu em seif long dispela taim God kisim bek em. God kisim bek yumi olsem, em kisim bek yumi long rot blo pikinini sipsip, blut bilong pikinini sipsip. Em nau. Yumi ken amamas olsem, God em salim pikinini sipsip kam daun na kisim bek yumi long blut bilong em. Bai yumi mas stap lain pris manmeri bilong em long mekim wok bilong em. Mi no ken bihainim laik na tingting bilong mi yet. Sapos mi bihainim laik na tingting bilong mi yet, God bai no inap kisim bek mi. Mi mas bihainim laik na tingting bilong God yet, na larim tok bilong em long stiaim tingting na bel bilong mi, olsem na em ken kisim bek mi na mi ken stap olsem pikinini bilong em, wankain olsem pikinini bilong em. Ofa blo yumi, olsem ol wok yumi mekim, em olsem ofa blo yumi bringim go insait long bodi blo Krais ya. Yes. Olsem alta blo yumi. Tupela pikinini bilong Aron, tupela bihainim laik bilong tupela yet na bringim ofa i go insait long haus sel bilong God, we tupela i no olsem bihainim laik bilong God. Tupela bihainim laik bilong tupela nau, em olsem, God em holi olsem na em kilim tupela long dispela pasin bilong tupela. Em dispela tok em olsem em helpim. Olsem wanem? Olsem mi mas aninit long God tasol. Mi no ken bihainim laik bilong mi yet. Olsem na yumi tu lainim insait long dispela olsem, long stap bilong yumi, laip bilong yumi, yumi stap, yumi mas bihainim tok bilong God na bihainim rot God yet makim, na i no rot yumi yet makim o long bihainim laik bilong yumi. Em bai yumi bungim bagarap sapos yumi bihainim laik bilong yumi. Long buk bilong Wok Pris tu em helpim mi olsem, olgeta rot tok bilong God em givim long mi, olsem insait long Baibel. Na mi gat dispela wok bilong stadi buk Baibel. Long Numbers, taim ol Israel i go klostu long ol laik kisim promis len, we God em promis long ol bai kisim, na tu em olsem ol luksave pinis, ol bilipim dispela blut, ol harim planti toktok bilong God, God bin toktok wantaim ol, na ol bilip. Tasol taim ol i go kamap klostu long dispela taim, ol i no bilip gen long tok bilong God. Ol mekim kain kain pasin na God em tokim ol long ol i go insait long promis len, em ol i no laik long i go. Na ol sakim tok bilong God long dispela, na ol poret planti long taim ol man go luk stil na kam bek. Em ol poret long dispela ol samting, na ol no laik tingim bilip ol i gat long em, olsem ol bin lukim strong bilong God na ol bai holim strong bilip bilong ol na bai bihainim laik bilong God, long wanem samting God promis long ol, bai ol go kisim. Em ol i no holim strong dispela bilip bilong ol, nau God i no alauim ol long i go kisim dispela promise land. Olsem na ol papamama bilong ol Israel, em God rausim ol go bek gen long ples nating, na ol i go stap long ples nating. Ol Israel bin stap insait long rot bilong kamapim planti asua na planti hevi, na God i wok long givim planti sans long ol, ol mas luksave long dispela ol pasin ol i mekim o i stap long en, na tanim bel. Tasol ol i no bin kamap insait long dispela rot we ol bai tanim bel. Mi luksave olsem, sapos mi yet mi givim baksait long dispela ofa we Krais em bin givim long mi long olsem rot bilong mi long tanim bel, mi givim baksait long em, em dispela olsem mi yet mi tok baksait o mi givim baksait long spirit bilong marimari, so God bai no inap lusim sin bilong mi. Na Jisas yet tok long maus bilong em olsem, taim yu tok nogut long Papa na Pikinini, em bai tupela lusim sin bilong yu, na Holi Spirit em bai nogat. Long bipo mi save ting olsem, taim mi tok nogut long Holi Spirit na em no gat rot moa long bai mi tanim bel, bat em nau em olsem, dispela stadi em helpim mi long dispela olsem, nau mi luksave olsem, sapos mi yet mi givim baksait long Krais, em dispela olsem mi yet mi tok baksait o mi givim baksait long spirit bilong marimari, so dispela olsem mi tok nogut long Holi Spirit. Bat sapos mi mekim tok nogut long maus tasol, bat em ofa em Krais yet em givim ofa pinis, na rot em stap. So taim mi autim dispela sin long God, em olsem, Krais stap olsem hetpris bilong mi, na God bai lusim dispela sin bilong mi. Papa, yu strongim mi, na larim mi ken stap insait long marimari bilong yu. Papa, larim mi ken lukluk stret long Jisas Krais, long em em as bilong bilip bilong mi. Papa, long nem bilong Jisas Krais, dispela spirit bilong marimari tasol i ken kirapim na stiaim na helpim ol brata sista we mipela olgeta i stap, bai ol i ken save long asua we mipela wan wan i mekim, na mipela i ken tokaut long ol asua mipela i mekim. Dispela spirit bilong marimari tasol i ken helpim mipela olgeta, na mipela i ken save long Lord tru tru. Na bihain ol tumbuna pikinini bilong ol em Josua na Kaleb bin kisim ol, bikos em ol bilip tru long God, na bihainim bilip bilong ol, holim strong bilip bilong ol, olsem na em ol go kisim promise land. So Hibru tu em olsem helpim mi, dispela man bin raitim dispela pas i go long Hibru. Planti Kristen ol stap insait long Hibru, tasol ol wok long paulim ol, long laik daunim bilip bilong ol, olsem na dispela man em raitim pas i go long ol, ol mas strongim bilip bilong ol, ol mas tingim, na em raitim sampela stori bilong Numbers tu, ol mas lukluk go bek, na ol mas lukim dispela stori bilong Numbers long helpim bilip bilong ol, ol mas sanap strong. Maski kain kain traim o kain kain hevi bai bungim ol, kain olsem bungim ol Israel long bipo, tasol ol mas sanap strong long dispela bilip, long em i gat promis, o i gat gutpela samting God bai givim long ol, o God bai givim biknem long ol, olsem na ol mas holim strong dispela bilip ol i gat long em. So dispela tu em helpim mi tu olsem, bilip mi gat long em olsem, mi mas bilipim dai na kirap bek bilong Krais, na mekim ol stretpela pasin olsem Krais em laikim long mi mas mekim. Mi mas bilipim blut bilong Krais olsem em tasol inap long kisim bek mi. Taim mi pundaun long sin, em mi mas tingim, olsem em mi pundaun long sin na mi mas kam bek insait long dispela church bilong Krais we em laikim long mi mas stap insait long em. Olsem na God, mipela tok tenkyu long dispela apinun tu, olsem yu givim buk bilong Hibru long mipela. Olsem mipela mas luksave wanem samting mipela mas wetim long bilip. Husat em as bilong dispela bilip mipela mas holim, na mipela luksave olsem, as bilong bilip tru em Krais yet. Krais yet em i antap long olgeta samting, antap long ol ensel tu. Na helpim mipela long holim strong dispela ol tok insait long bel na tingting bilong mipela. Papa, long dispela apinun, helpim mi tu na helpim arapela long lukluk long diwai kros bilong Krais yet, na malolo insait long em. Na i no long malolo insait long tingting na pasin bilong mipela man yet. Nogat. Helpim mipela taim mipela stap long haus famili bilong mipela. Helpim mipela taim mipela wokabaut, o helpim mipela taim mipela stap long taun o gaden wanem hap. Na mipela ken stap insait long dispela bikpela de bilong yu na malolo insait long yu yet.